یلیں بچ، نبشتہ کار عارف وفا بلوچ، جہدانی ملک بانک کریمہ بلوچ ءِ نام ءَ۔ روچ ءَ سہب ءِ سپر برتگ ات۔ کنجرے چہ زر ءِ سینگ ءَ ایر کتگ ات۔ وتی نیمروچ ءِ ساعتاں سر ات۔ زر ءِ سربر چو آدینک ءِ پیم ءَ درپشگ ءَ ات۔ من ءَ دکان ءَ روگی ات۔ پہ گوانکو ءَ یک کارڈے درکار ات، دانکہ وتی زند ءِ ہمسپر ءَ حال ءُ احوال ءُ حق ءُ پہلی بکناں۔ گمجتیں زرد ءِ وسواس ءُ چول جنوکیں درداں کمے ایرمات بکناں۔ سبارگ ءِ ہاترا دل ءَ ہم ہچ نہ جت۔ پورا گوشے مرچی ائید ءِ سہب ءَ مات ءَ گوں وتی دستاں من ءَ سیوئی ہٹ کتگ ءُ داتگ۔ سر ہم کم کمے تیرانک جنگ ءَ ات۔ دل وَ چہ پیسرا جہنمی آس روک ات۔ نامرادیں ساہتانی دست ءِ دل ءَ زندگی گوزگ ءَ ات۔ بس دست ءُ پاد ءُ چماں باریں چتور مرچی منی سرا بزگ بیگ ءَ ات کہ من ءَ گونش نہ جتگ ات۔ منی سرا مہربان اتاں۔ وتی چادر چت ءُ کوپگاں گورگیج کت۔ کڈک ءِ دریگ ءُ دپ بند کتاں۔ یک ترندیں جانکشے کشت۔ تستگیں بالاد گوشے چہ واب ءَ پاد کت۔ دست کیتو ءَ برت ءُ یک سگریٹی دانگے بن دات۔ دوت گوات ءِ میار کتاں۔ دکان ءِ نیمگ ءَ راہ گپتاں۔ ہمے میان ءَ گوانکو ءِ ترندیں توار ءَ من ءَ واب ءَ چہ گوشے دوارگ پاد کت، تاں چارت کماش اِنت۔ سلام علیک، کماش ءَ گوشت۔ وعلیکم السلام، من گوشت۔ تو کجا ئے؟ مئے نیمگ ءَ درا نہ بئے۔ مئے چم راہاں آں۔ مرچی دنیا ءِ ائید اِنت۔ کماش ءَ گوں نرمیں توار ءَ گوشت۔ من وت نزاناں کہ من کجا گاراں۔ وتی جند ءِ پولگ ءَ درکپتگاں، بلے انگت وتا گوں دچار نہ کپتگاں۔ من گوں کماش ءَ گوشت۔ تئی جند ہمے نزیک ءَ گار اِنت، گم مکن، پولگ ءَ برجاہ بدار۔ المی ءَ روچے نہ روچے گوں وت دچار بئے۔ بلے مرچی وتا بیگاہ ءَ یا کہ روکپت ءِ مولم ءَ پمن سر بکن۔ مارا شمارا واجکار ءَ لوٹتگ۔ گوں آئی ءَ مئے ءُ شمئے گند ءُ نندے است اِنت۔ کماش ءَ من ءَ ڈاہ دات ءُ گوشت۔ وتا من سر کناں، بلے انچو وتا من بہ گنداں، من گوشت۔ دل ءَ اینچو مہ ور، اے دنیا اینچو نہ کرزی، ترا من زاناں، مرچی چہ کجا لگتگ۔ ہدا ءِ نام رحمان اِنت، وتا بہ سنبال، وش اِنت۔ کماش ءَ گوانکو بند کنان ءَ گوشت۔ کماش منی تب ءَ، منی درد ءَ شری ءِ سر ءَ سرپد اَت۔ برے برے من سنگتانی دیوان ءَ مسکرا مسکرا ءِ تہا ویل کناں ءُ پاد کایاں، دیم پہ وت رواں۔ پدا چہ سنگتاں پہلی لوٹاں کہ مئے درد ءُ پکر ءُ ہندوہ باز آں، جیڈگ جیڈگ ءَ برے برے ما گنوکی ءِ سیمسراں سر بئیں۔ ہمے وہد ءَ مئے دست ءَ ردی سرزد بیت۔ شما ایشی ءَ دگہ رنگے ءَ مچار اِت۔ ہچ دل ءَ ہم مزور اِت۔ دنیا اِنت، دنیا دریائے، ایشی ءِ تہا وڑ وڑیں للک مان اَنت۔ ما مساپر، مارا بس وتی منزل ءِ گم ایں۔ تبد ءُ لوار، گوات، دنز، ہیروپ، سکی سوری، دیوال، سیمسر۔ درآمدیں دمک، درآمدیں شہر، ناآشنائیں بنی آدم، مچی، اشاں گوں المی ءَ دچار کپگی ایں۔ اے مئے راہ ءِ چست بوؤکیں گوات ءُ دنزاں۔ انچو زندگی ءَ گوں من ءَ آشنائی نیست، بلے ہمینچو زندگی گوں من ءَ آشنا ایں۔ گوں ہمے ہیالاں سر ءُ چیر اتاں، داں منی پاد دکان ءِ دپ ءَ کپتگیں سنگاں مان گیشتاں۔ دکان ءِ ملباری ءَ من ءَ چارت ءُ منی سر ءَ کندت۔ وتی دنتانی زاہر کتاں۔ من کارڈے زرت ءُ وتی دستی گوانکو ءَ مان کت۔ کوکار ءُ شور ات، ہر کجا دیوان ءُ مجلس ات۔ اے دنیا منی چم ءَ دو دنیا ات۔ کاڈ پہ سرے، ورنا پہ سرے۔ گوں زیبائیں ادلس ءُ پوشاکاں من ءَ انگت وتی ہما سئے روچی ئیں گد گورا اتاں۔ دل ءَ اوں نہ گوشت کہ ایشاں در بکناں، پرچا کہ بنگوئیں بچانی ترانگ ءِ آس دل ءَ روک ات، پرچا کہ بنگوئیں بچانی ہما کہ ٹارچر سیل ءُ اذیت جاہاں بند اتاں، سر ءِ مود ءُ دیم ءِ ریشی ہم وتی وڑ ءَ پیش ءِ رنگ ءَ شنگ ءُ شانگ ءُ ویل اتاں۔ چمپلانی رنگ اوں لگوشتگ ات۔ کاڑانی بانوری سینگار ءُ زینتاں منی چم ارسیگ کتاں۔ دل ءِ زیمانی سرا گوشے وات پر ریتک۔ وتی مات ءُ گہارانی ترانگ ءَ کپتاں کہ گوشانش چاک چاکاں۔ باز ءَ جنوزامی جر پوشتگ۔ باز ءِ چم چہ ارس گواری ءُ رہچاری ءَ گیمرتگاں۔ من ءَ سولک ءِ کسانکیں چکے گیر ات کہ گوستگیں عید ءَ من دیستگ ات، پاد شپاد ات۔ گرماگی جلیں ءُ عید ءِ روچ ءَ لئیکو جنان ات۔ من گوشت، ترا پت ءَ چمپل نہ داتگ؟ گوشت ئے پت پاری ہدامرزی بیتگ، پدا چماں ہون ءِ ہرس گوارگ بنا کت۔ دل جیڑگانی کہریں زرا بیگواہ بیت۔ بلوچ منی چیا چو بزگ ءُ وار ایں؟ رنگ ءُ ڈیلا چہ کس ءَ کمتر نہ ایں۔ یک راجدپتری قومے زانگ بیت۔ مہماندار، وفادار، میارجل، بیرگیر، دود ءُ ربیدگی قومے۔ ہمراہ ءِ ویل دیگ ءَ مزنیں عیبے زانت۔ گوشیت، ہمراہ راستی ٹیلگیں۔ دروگ ءِ بندگ ءُ بے ایمانی ءَ وتا چہ پہریز کنت۔ نہ دگر ءِ مال ءَ ہوار جنت، نہ بدیں پئیل ءُ بدنگاہی کنت۔ دگر ءِ مات ءَ وتی مات زانت، دگر ءِ گہار ءَ وتی گہار زانت۔ دین ءُ مذہب ہم انچش انت۔ گیر مذہباں گوں کست ءُ کینگ نہ داریت۔ انچو کہ بلوچ وت گوشیت کہ عیسیٰ وتی دین ءَ، موسیٰ وتی دین ءَ۔ انچیں سرزمینے ءِ ہدابندیں چہ قدرتی سہر ءُ گنجاں پر ءُ چکاریں۔ انچیں زرے ہاوند کریم ءَ داتگ کہ 900 میل ایں۔ درائیں دنیا ءِ شہرگیں۔ دنیا ءِ سیرتریں سرزمین ءِ ہدابند ءِ بچاں چمپل پہ پادا کنگ ءَ نیست۔ ارمانی گپے، جیڑگی گپے۔ ما چیا چشیں؟ مارا ہدا ءَ چو کتگ یا کہ مئے نصیب ءَ انچو نبشتہ ایں؟ منی خیال ءَ انسان اے سرزمین ءِ سرا آجوئیں۔ آئی دست ءُ پاد کس ءَ نہ بستگاں۔ وتی نصیب ءَ وت نبشتہ کت کن۔ وتی جاورانی بدلینگ ءِ جہد ءَ وت کن۔ ہدا گوں آئی ءَ گون ایں۔ انچو گوشاں کہ ہمت ءِ مرداں مدت ءِ خدا۔ بلے اے گپ ہم یات کنگی ایں، اللہ پاک برزا چہ پرشتہ ءَ دیم نہ داں۔ بلوچ ءَ دز ءُ رہزن ءِ نام کیا داتگ؟ بلوچ پہ چنڈے نان ءَ کیا محتاج کتگ؟ بلوچ ناتپاک ءُ وت مہ وت ءَ کشت ءُ کوش کیا کتگ؟ ہر ہما چیز بلوچ ءِ پاکیں دود ءُ ربیدگانی چپا روت، بلوچ ءِ تہا، بلوچ ءِ چاگرد ءَ کیا رواج داتگ انت؟ بلوچ ءَ لب ءُ لالچ نہ زانتگ۔ لالچی کیا کتگ؟ بلوچ ءَ مرگ زانتگ، بلے سر ءِ جہلی ءُ وتی ننگ ءِ سودا نہ جتگ۔ ایشی ءِ درور باز انت، میر چاکر، میر احمل، دودا، گوہرام، کمبر، نصیر خان نوری۔ بلوچ چو نہ بیتگ، پہ زور انچو کنگ بیتگ۔ دانکہ گلامی ءِ توک آئی ءِ گٹ ءَ چہ ہچبر در مئیت۔ آئی ءِ راجی پجار ءُ زبان ءِ سرا ارش، بندش جنگ بیتگ۔ مغربی بلوچستان بہ بیت، ترے مشرقی، بلوچ ہر کجا پندلانی چات ءَ دور دیگ بیتگ۔ قومانی راجدپتر ءُ زبان کہ بیگواہ باں، آ وت گار باں۔ بلوچ انگت ہما بلوچ انت، چاکر ءُ گوہرام ءِ ول ءِ بر انت، بلے وت ءَ پد بہ جنت، دژمن ءِ پندلانی ارجاں مہ بیت۔ ایشی ءِ بنکی علاج ہمیش انت کہ ما ہور ءُ تپاک بہ باں، ما کد ءِ بینگی مگسکا نہ باں۔ آئی ءِ تپاکی ءِ برورد مئے دیما انت۔ ما انسان ایں۔ فہمگ ءُ زانگ ءِ ہدابنداں، ما وتی تہا ہمک وڑیں بدلی آورت کناں۔ مئے تہا جوہر است انت، مئے تہا گیرت است انت۔ بیا چرے دژمن ءِ پندلاں درکپاں، وتی رژنائیں آکبت ءِ پکرا بکناں۔ زندگی بس ہمیشیں، وتا نمیران بکن۔ توری پاہو ء ساد گٹا کنگ کپیت یا چہ آس و ہنگراں گوزگ کپیت۔ مرچی تنگویں بچاں گوں وتی ہوناں نوبتے آرتگ۔ بیا کہ ہور باں، وتا زندگ کناں۔ وتی نرمزاریں بیلانی کوپگ و باسک باں، پرچا کہ ما چکیں بلوچانی۔ ہمے ساہت ء گوات ء ترندیں کشگانی سوب ء بوچی منی چم ء توکا کپت۔ دیم ء جاور گیشتر ہراب بیت۔ پدا سما کت کہ من گوانکو جنگ ء بے ہالاں۔ گوہار ء گوشتگ ات کہ اچ تو گلگداراں کہ پہ من زر کم دیم داں۔ مرچی عید ء روچ انت۔ من گوانکو جت۔ ہلو، ہلو۔ سلام علیکم، من گوشت۔ وعلیکم السلام، آئی ء گوشت۔ وتی حقاں پہل کن ات، من گوشت۔ شمارا مئے حق پہلاں، وتیاں شرے سرا پہل کن ات۔ آئی ء گوں نرمیں توار ء گوشت۔ بلے اے منی جنین نہ ات، آئی ء مات ات۔ بانک کج انت؟ آئی ء برمش نیست۔ ما و دل ء دارگ ء دم برت، تو و ہچ نہ گوش ئے۔ زور پہ گپ ء داتگ۔ مئے گوانکو ء اینچو زر مان نیست۔ من آئی ء مات ء گوشت۔ تئی بانک ہمدا منی کش ء نشتگ، آس ء سرا وتی دستاں تاپگ ء انت۔ گوشیت، من گوں ترا زہر آں، گپ نہ کناں۔ آئی ء مات ء کندان ء گوشت۔ چیا زہر انت؟ نئے کہ من جتگ، نئے کہ زاہ و بدے داتگ۔ ما و درملک ء کپتگاں، من گوشت۔ گوشیت، تو من ء زر نداتگ۔ آئی ء مات ء منی پسہ دات و گوشت، منی 10,000 ہمک ماہ راہ آیاں۔ من گوں آئی ء مات ء گوشت۔ اے منی یک گدی ء گوشیت دوچ نہ باں۔ ہما دپار ء بور کہ وارتے کن ئے، آئی ء بگوش۔ گوں ما گپ کن، ننک زہر کناں، تو پہ زہر کنگ ء لج کن۔ تئی ہمک رنگیں جیڑہے ہستیں، آیاں بگوش۔ پہ زہری ء ہچ کار شر نہ بیتگ، نئے کہ بیت۔ کارے شر بیتیں، آئی ء زہر کتیں۔ زہری بے مہری و ناتپاکیانی بنہشتیں۔ من کرار کرار ء گوشت۔ اے منی گپ ء گوش نہ داریت، آئی ء مات ء گوشت۔ مئے روچ و شپ وت زندانے ء چپ و چاگرد ء گوزگ ء انت۔ مارا گیشتر چیا بڈ و بار کن ئے؟ من پدا آئی ء مات ء گوشت، بلے آئی ء گپ پدا ہما ات۔ ہمے میان ء گوانکو ء زر ہوں ارجان بیتاں۔ دل ء چہ بازیں وسواس و پکر ودی بیت۔ اللہ تعالی وت گوشیت، منا چہ ابید اگاں پہ بندہ ء سجدہ روا بیتیں، من بندہاں گوشتگ ات کہ جناب محمد منی گڈی رسول ء سجدہ کن ات۔ چک ء گوشتگ ات وتی مات و پتاں سجدہ کن ات۔ جنین ء گوشتگ ات وتی مرد ء سجدہ بکن۔ مرچی عید ء روچیں، دژمن دژمن ء بگل ء کن۔ اے وڑیں ساہتاں زندگی پل ء سرات ء کنڈگ ء میان ء اوشتاتگ ات۔ سوبیں بئے ترا جنت رسیت، بے سوب بئے دائمی جہنم ء گپ گپیں آسا بسچ۔ مردم وتیگ ء اے وڑ ء روچ ء سرا دور نہ داں۔ انسان ء زہند مہر ایں، گوں مہر ء زندگی جنت بیت، چہ بے مہری ء جہنم جوڑ بیت۔ باز انچیں لوگ ہستیں، روچ ء سبارگ و شپ ء شام نیست، بلے مہر ہستیں، اود ء زندگی وشحال ایں۔ باز انچیں لوگ ہستیں کہ سیر و ازگاراں، اود ء مہر نیست، زندگی تباہ و برباد ایں۔ شاعر ء وش گوشتگ کہ مہر اللہ و مہر قرآن ایں، مہر زردانی صدق و ایمان ایں، مہر امروز ء درد ء درمان ایں، مہر ہانی ء نگرہیں جان ایں۔ اے گپ اوں یات کنگی ایں کہ سیر و سانگ اولی ایں، چدا چہ مردم ء رد وارت آئی ء زندمان جہنم جوڑ بیت۔ من مات ء گوشت، من سیر نہ کناں، منا بل۔ آ جنین تنیگا من ندیستگ کہ من ئے بگراں۔ دوست مات ء کار بیتاں کہ مرد ء جن روت بلے دشتار نہ روت۔ تئی دشتار سکیں شررنگ و نمازی و قرآن وانے۔ ترا چدو و شرتریں جنین ہچ جاہ نہ رسیت۔ تئی ناکوزتکیں۔ وتیگ کشیت بلے روچ ء سرا دور نہ داں۔ مرچی مات ء دریں دانک منا گیر آیگ ء اتاں کہ پنچ وقت ء نمازی و وتیگ ء بچار کہ منا کجام حال ء کنگ ء انت۔ اے بتل مرچاں چپاں۔ وتی گروچ ءِ سرا دور داں، جیب ءَ درآمد ءَ کہ تئی ہمک درد ءَ ماریت۔ وہدگی بلوچاں گدانے ماں گیابان ءَ بستگ، ناہ ءُ شیر ءِ سرا گزرانش کتگ، بلے اے وڑا نہ بیتگاں۔ مرچی وہد ءَ دیمروئی کتگ، بلے ما گوشیں انگت چد ءُ گنتریں۔ پرچا؟ مات ءَ گوشت، سیر بکن، تو دگہ شے مریدے مہ بی، وتی دشتار ءِ دست ءَ وت یل مہ دے، مارا زمانگ ءِ کلاگانی دیمپانی مہ کن۔ من مراں، منی پاد کبر ءَ تچک نہ باں، دانکہ تو سیر نہ کن ئے۔ باز ہمے رنگیں سہریں تژنے منی دل ءِ بنداں پر داشت۔ بلوچی ءَ باز انچیں بتل ہستاں کہ باز جاگہ ءَ فٹ نہ آں، بلکیں رداں، چشکہ مرد ءِ جن روت بلے دشتار نہ روت، سر گوں سنگ ءَ میڑینگ نہ بیت، بلوچ ءُ بدروچ۔ چہ مات ءِ لاپ ءَ چک ودی بیت۔ آئی ءِ سر ءَ پل پادی ایر کناں کہ اے مئے نشار اِنت۔ آ چک مزن بیت، باریں کجام پکر ءُ نظریہ ءِ انسان بیت، آئی ءَ وتی لوٹ ءُ وتی واہگ ءُ واہشت باں۔ جنک ءَ وَ گپے پر نیست، آ پورا پسے کہ کساب ءِ دست ءَ اِنت۔ ہما وڑ مات ءُ پت گوش اَنت، اے تئی دشتاریں، مرئے کہ زندگ بئے ترا گرگی اِنت۔ سیر نہ کن ئے، بے سریں بتل ءُ ٹاکوریں شگان سر ءَ آں۔ سیر کن ئے، زند زوال ءِ نیمگ ءَ روت، وڑ وڑیں جیڑہ سر کش اَنت۔ کسے کہ جہد نہ کن، ظلم ءِ دیم ءَ سر ءَ جہل کن، آئی ءَ تو گوش ئے، واجہ ہمت کن، تئی سر ءَ ظلم بیئگ ءَ اِنت۔ تئی میتگ ءُ ہنکین بناں، یا کہ چہ ترا پلگ بیتگاں۔ گوشیت، سر گوں سنگ ءَ میڑینگ نہ بیت۔ مرچی تو جہدے کتگ، گڑا سنگ ءِ ہال ءَ بگر۔ اے دنیا ءِ ہچ راجدپتر ءِ تہا نبشتہ نہ اِنت کہ پہ لوگ ءِ نندگ ءَ تو آجو بئے۔ اے ہوں دنیا ءِ ہچ راجدپتر ءِ تہا مان نیست کہ قوماں قربانی داتگ ءُ زوراور پش کپتگ، یا کہ ہما سرزمین ءِ سرا جلتگ۔ ایشی ءِ درور دنیا ءِ مستریں طاقتور امریکہ اِنت، دگہ بازیں سامراجی ملکاں۔ بلوچ چیا بدروچ اِنت؟ بلوچ ءِ تہا چے کمی است؟ آ یک انچیں سرزمینے ءِ ہدابند اِنت کہ چہ ساحل ءُ وسائل ءَ پُر اِنت۔ تھنا یک جرنلے ءَ، آئی ءِ نام مشرف اِنت۔ وتی لٹ ءُ پلی ءِ باریگ ءَ 40,000 ٹن سہر چہ بلوچ ءِ سرزمین ءَ در کتگ۔ تنیگا یورپ ءُ امارات ءِ توکا پہ بیپاری ءَ ایر اَنت۔ بلے اے مئے وتی کمزوری ءُ بے تہمبلی اِنت۔ پمشکا ما اے بتل ءَ گوش ایں، وتی ذمہ واریاں پشت جن ایں ءُ بے ہال کن ایں۔ وتی بلوچی جوہر ءَ، گیرت ءَ کارمرز دژمن ءِ دیم ءَ نہ کن ایں۔ مئے تپنگ ءِ دیم ہر وھد ءَ گوں وتی براتاں اِنت۔ پہ بنے مچ ءِ ہاترا ما چہ وتی برات ءَ سر نہ گوز ایں۔ اگاں ہمے جوہر ما دژمن ءِ دیم ءَ کارمرز کت ایں، ما تنیگہ دیری وتی بیرک ءِ ساہگ ءَ کرار بکشیں زندے گوازینتگ ات۔ پدا ما گوش ایں، وت ءَ ساکم کن ایں کہ بلوچ ءُ بدروچ۔ اے وڑ اگاں بہ کنت، ہمک قوم ءِ ہال ہمے بیت۔ ہمے بتل ءَ پدا من گوں وتی ناکوزتک ءَ سیر کت، انچو کہ بلوچ دودانی رد ءَ شرتریں سیر گوں ناکوزتک ءَ بیت۔ چوناہا چہ درکسانی ما یکیں میتگ ءَ نہ رستگ ءُ مزن نہ بیتگ ایں۔ آ ماں کلگے ءَ مگربی بلوچستان ءَ کہ نامے جاڑیانی ڈن اِنت، ہمدا رستگ ءُ مزن بیتگ۔ آئی ءَ کوچگ ءُ بلوچی زند ءِ تہا چم پچ کتگ اَنت، من ماں شہر ءِ تہا، پمشکا مئے دوئینانی مارگ ءُ مارشتانی تہا زمین ءُ آسمان ءِ دوری ہست اَت۔ آئی ءِ نز ءَ من وتی زراں مات ءِ سر ءَ دیم دیاں، یا کہ درملک ءَ سلکاری ءُ شراب نوشی کناں۔ اے گپ ءَ آ ناسرپد اَت کہ منی زند ءِ عظیمیں مکسد بلوچ راجی آجوئی ءِ جنز اِنت، منی قربانیانی مستریں بہر پہ ہمائی ءَ ندر اَنت۔ اے گپ ءِ کنگ ءَ ہوں آئی ءِ گورا ہچ پائدہ نیست اَت، پرچا کہ آ چہ اے لیکہ ءُ نظریہ ءَ باز دیر اَت۔ من ءَ انچو گمان بیگ ءَ اَت کہ منی وتی دست منی چم ءَ لگتگ۔ پکرانی بن دیگ ءِ ہاترا پدا من سنگریٹے بن دات، نیم ساہت ءِ پند برت، ساہگے چارت، بالاد ءِ ترہینگ ءِ ہاترا، بلے بالاد ءَ گوش ئے سچن مان اَت۔ ہمے میان ءَ گوات اوں چہ ترندیں کشگاں کپتگ اَت، نرم نرم ءَ کشگ ءَ اَت۔ جمبراں دراہیں دنیا مان پوشتگ ات۔ چو گوشئے دنیا ءَ سیہ شپے اتکگ ات۔ چہ دل ءِ مادنیں راہاں وشیاں چہ پیسر ءَ گسر کپتگ اتاں، گیشتر زہیریگ ات۔ ہمے ساہت ءَ من ءَ کسانی ءِ شیشل ءَ شال ءُ ہورانی سر ءِ ترگ، کاگد ءِ بوجیگ، کوہ ءُ کوردیمانی رمگ، میزریں ملگزار، وتی کسانی ءِ ہمبراہ، وتی آجوئیں زند گیر اتک۔ ہما وشیں دور ءُ نوبت، ہانی ءِ نیمچمی چارگ، حجاب کنگ، چو گوشئے زندمان ءِ تہا سیاہ گواتے اتک۔ درستی اچ من پچ گپتاں۔ من اے زند ءِ رنگراہاں ایوک ءُ تہنا منتاں۔ پدا گوانکو ءِ ترندیں توار ءَ من ءَ گوں وت برت۔ تو کجا ئے؟ انگہ سر نہ بئے؟ کماش ءَ گوشت۔ من ہمدا آں کہ پیش ءَ بیتگاں۔ بس کمے اچ وت مان گیشتگ اوں، بلے سر گپتگاں، وت ءَ پہ تو سر بکناں۔ من کماش ءَ نرم نرم ءَ گوشت۔ تو مان مگیش، دل ءَ مزن کن، دنیا ءَ ہم کمے جاگہ بہ بیت۔ مئے منزل دور ایں، مارا گام تینز کنگی آں۔ چک جنگ، نندگ ءُ دمبرگ مئے وڑیں راہیانی کار نہ اِنت۔ ما وتی نصیب ءِ بدل کنگ ءِ سوگند وارتگ۔ کماش ءَ سر ءُ سوچ کنان ءَ گوشت۔ واجہ، تنیگا دم نہ برتگ، نئیکہ نشتگاں، بس دل ءَ آس روک ایں۔ دانکہ دل ءَ آس روک مہ بیت، منزل چتور رسیت؟ من گوشت۔ من زاناں، اے آس دل ءُ باتن ءَ روک ایں، شالا انچو روک بہ بات، تانکہ ما وتی منزل ءَ سر بہ بیں۔ کماش ءَ بچکندت ءُ گوشت۔ آمین بات، من تیاب ءِ راہ ءَ چہ کایاں۔ من کماش ءَ گوشت۔ تئی ودار ایں، اے دمان ءَ وتی بی۔ کماش انچو گوشت ءُ گوانکو بند کت۔ جمبراں تنیگا آزمان یل نہ داتگ ات۔ کمے کمے سردی ہوں جان مارگ ءَ ات۔ ہمے وڑ ءَ داں کڈک ءَ سر بیتاں۔ کمے نندگ ءُ کرار بیگ ءَ پد کماش ءِ نیمگ ءَ گام جنان کت۔ بلے زند ءِ ہمسپر ءِ چشیں درآمدی ءُ بے زانگی منی خیال ءِ تہا دمانے ہوں در نہ کپت۔ ستر لوٹت چشیں خیالانی زر ءَ وت ءَ در بکناں، بیت کہ نہ بیت۔ من ءَ گیشتر ہمے گپ ءَ چرت ءَ دور داتگ ات کہ دردانی شریدار ءِ مانا چی اِنت؟ تئی ہمک سکی سوری ءَ، درد ءُ گم ءَ، وشی ءُ نیستی ءَ، زند ءِ ہمک جنجال ءَ گون بہ بیت۔ منی بانک چشیں چیز ءَ ہچ ءَ گوں من یک نہ ات۔ انگت بے مہری ءِ جلیں نیمروچ ءُ دگانی سر ءَ آئی ءَ من ءَ تہنا یل داتگ ات۔ تیاب ءِ لمب ءَ کہ من سر بیتاں، دنیا ءِ مچیانی اجکائیں ندارگے من ءَ گندگ ءَ اتک۔ وشی ءُ شادمانی بچکند ہر یکے ءِ لنٹانی سر ءَ تالان ات۔ ہر یکے وتی وشی ءُ لذتانی بہشت ءَ بے سما ءُ پرکیف ات۔ یک ہندی جنک ءُ بچکے کہ مرد ءُ جن گندگ ءَ اتکاں، یکے دومیگ ءَ سمارگ ءَ ات، وتی مہراں گیش کنگ ءَ ات۔ منی دل ءَ اتک، گوشت، ہندی کافراں! ایشانی جتیاں بچار، وتی مرداں پورا سجدہ کناں۔ آ کہ کافراں، آیانی کرد مسلمانیاں۔ آ کہ مسلماناں، آیانی کرد کافریاں۔ دنیا چے پیش دارگ ءَ ایں؟ اے امروز جلگہیں مارا چو مکتبی ءَ دربرگ ءُ وانگ لوٹیت۔ مدام برز ءُ بارگیں مرد ءَ گوشت۔ وت ءَ ہما وہد ءَ ما پولت کنیں کہ ما باز بزانیں، باز پجا بیاریں۔ تن ءُ گم دائمی ہمراہاں۔ مساپر ءَ منزل یل دیگی نہ ایں۔ آ راہ ءَ کہ تاب مان نیست، آ راہ ءَ سفر کنگ وش نہ ایں۔ آ کہ پہ شوہاز ءَ گار ایں، آ روچے وت ءَ شوہازیت۔ کماش ءَ من ءَ گوشتگ ات، کڈک ءَ بیا، من تیاب ءَ گواز کنگ ءَ آں۔ گوں ہمے خیال ءَ زیت پاد اتکوں، دست کیسگ ءَ برت کہ سنگریٹے بکشاں، باتن ءِ سردی ءَ کم بکناں۔ سنگریٹ ءِ ڈبہ چو چونستگیں بوتل ءِ پیما ہورک ءُ ہالیگ ات۔ ہمے دمان ءَ گوانکو ءَ منی دلگوش گوں وت برت۔ سلام علیکم، آئی ءَ گوشت۔ وعلیکم السلام، من گوشت۔ چے حال ایں؟ آئی ءَ کندان ءَ گوشت۔ حال وش ایں۔ عنایت، تو ئے؟ تو مرچی چتور رد کپتگ ئے، مارا یات کتگ؟ من پہ کندگ گوشت۔ اڑے ترا کئے یات نہ کنت؟ شمئے یات کنگ زاناں ملاہاں گناہے نام داتگ؟ تو مارا بیہال کتگ، ترا درملک ءِ بٹاں زرتگ۔ آئی ءَ پدا کندت ءُ گوشت، درملک تو نہ دیستگ؟ آ گپ ءَ بل، تئی بو من ءَ دیرگیں ترانگے دنت۔ من گوشت، دیرگیں ترانگے؟ آ چتو؟ آئی ءَ پہ حیرانی جست کت۔ 2002 ءِ زمانگ تو بیہال کتگ؟ ہما سہب ءُ بیگاہ، ہما مچ ءِ چیرا، یاسر پٹرولیم ءِ پشتی نیمگ ءِ نیادجاہ، من تینز تینز ءَ گوشت۔ کمبک ترانگے، بلے سکیں دیرگیں ترانگے۔ تہنا ہون ءُ ارسی گوں۔ شہید یاسر جان آ وھدی زندگ ءُ حیات ات۔ کس ءَ اے گمان نیست ات کہ ہمے گونڈیں بالاد کہ سہب ءُ بیگاہ مئے کر ءُ گوراں ترّیت، روچے شہید بیت، وتا نمیران کنت، وتی قوم ءَ وتی راج ءَ پونز ءِ دیما دنت۔ پہ پدریچاں راجدپترے پشت گیجی، آئی ءَ بش بش وران ءَ گوشت۔ کرداں کہ انسان ءَ نمیران کنت۔ مند ءَ دگہ زردار ءُ میر معتبر بازاں، کس آیانی نام ءَ نہ گیپت، بلے پہ شہید یاسر جان ءَ کوہلو بگر داں چہبار ارس گواریت۔ مرگ ءَ کل مراں، مرگ ءِ ہزار رنگ ءُ دروشماں، لہتیناں گاڑیے جنت، لہتے بنڈانی توکا مریت، لہتے چو شہید یاسر جان ءَ تاریخی ءُ قومی مرگ ءَ مریت۔ چشینانی وشبو مدام گیدی ءِ دمکاں شنگ ءُ تالان اَنت۔ شوم ءُ شانزدہ من ءُ تو باریں چونیں موتے ءَ مراں، ہدا مارا وژنامیں موتے بدنت۔ من پہ دلستک گوشت۔ من مراں انگت گنجیں، وتی مات ءِ سینگ ءَ گور باں۔ تو وتا درملک ءَ گار کتگ، باریں وھد گوں ما کجام لیب ءَ کنت؟ آئی ءَ گوشت۔ نندگ ءُ چارگ ءَ دست دپ ءَ نہ روت، وھد ءَ ساہ مان نیست کہ لیب کنت، وھد بس لڈیت ءُ روت۔ نپ ءُ سیت من ءَ ترا چہ وھد ءَ چست کنگی اِنت۔ من آئی ءَ گوں گوشت۔ ہئو، تو راست گوش ئے۔ آگہی ءِ چراگ ما بالینتگ ات۔ جلسہ ءُ جلوسانی بندات ما کت۔ بلے مرچی بچار، کسانیں یاسر کجا سر بیت، ما کجا گار بیت ءُ دنز ءُ مجانی تہ ءَ اندیم۔ مستریں بدنصیبی ہمیش اِنت، شمئے وڑیں نظریاتی سنگت ملک ءَ وائل کناں۔ پہ چنڈے نان ءِ ہاترا کہ آئی ءَ چم گندیت ءُ دل نہ گندیت۔ آئی ءَ من ءَ تژن جنان ءَ گوشت۔ سنگت، تژن مجن، مئے نز ءَ ما گار نیاں، بلے شمئے نگاہاں ما گار اوں۔ تو ملک ءَ زاناں کجام شیر بورینتگ؟ منی خیال ءَ ہرچ تراکے کہ مند ءَ بیتگ، اے درستاں تو کنگ ءَ ئے۔ من پہ بچکند گوشت۔ بس کن، تراک ءِ نام ءَ مگر۔ شپ ءَ گوش پر، روچ ءَ چم۔ تو زاناں وش نہ بئے، ما امروز ءِ گواتے براں۔ آئی ءَ گوں کندگاں گوشت۔ من اشکتگ، مرچاں تئی جند ءَ چہ تئی لاپ مستریں۔ من مسکرا کنان ءَ گوشت۔ من سرپداں، ترا کورا ہال داتگ۔ اے کورا وتی گورا چہ بگلینیت۔ اے شوم ءَ مند سوتکگ، اودا شمارا سوچیت۔ آئی ءَ شاکارگے جت ءُ گوشت۔ اڑے من دگہ مردمے ءَ چہ بے ہالاں۔ منی بنگپ اصل ءَ ہما ات۔ تو گوں مگرازیں زبان ءَ تاپجان ءَ دگہ نیمگے برت۔ من ءَ ترانگے ات گوشت۔ ہئو، تو گپ ءَ وار نہ دئے، ترا پورا مگرازے گوں گد جنگ ءَ ئے۔ من آئی ءَ گوشت۔ تو گپ ءَ بگوش، مئے چاریں زر ہلاس باں۔ آئی ءَ دزبندی کنان ءَ گوشت۔ 2002 ءِ زمانگ ءَ دگہ انسانے ہر وھد ءَ مئے نیاد ءُ مجلسانی براہ بیتگ۔ دگہ مردمے، منی دماگ مرچاں کنٹیں، من ترانگ ءَ کپگ ءَ نیاں، تو آئی ءِ نام ءَ بگر۔ آئی ءَ من ءَ گوشت۔ شما رپتگیناں گیر نیاریت۔ انوں بے ہال ایں چہ وپا مارا۔ ما مراں بلکیں یات کن رندا، من تچکا گوشت۔ ہئو، ہئو، گل محمد وفا، تو پدا مئے چم ءُ دل ارس کتگاں۔ توبہ چہ ترا، تئی گورا یکے بنندیت، زمین زمین ءُ آزمان ہوں گندیت۔ آئی ءَ پہ ارمانی گوشت۔ تو پنڈگ ءُ دپا دیگ لوٹ ئے۔ گل محمد وپا کہ چاہ ءُ سنگریٹے باز کشتگ ءُ نوشتگ، پورا دنیگا منی چمانی دیما اِنت۔ من گوں آئی ءَ گوشت۔ وفا وفایے ات، بلے زند ءَ بے وفائی کت۔ گوشنت، شریں انسان ہدا ءَ وت دوست بیت۔ اے کمبختیں گپ ءَ را چلے ہوں بہا نیست، چونیں انسانے؟ ایشی ءَ گاڑی ءِ دپ ءَ دات، باز کہت ءُ درد اِنت، بلے دست گوں ملکموت ءَ نہ رسیت۔ آئی ءِ نیاد ءُ پتراں چہ ما باز درس زرت۔ وتی لبزانکی تن چو درچک ءَ آپ دات۔ آئی ءَ چہ دل ءَ آہے کشت ءُ گوشت، وفا ءِ منی گورا کسہ بند ایں۔ من آئی ءَ گوشت، تئی گپ ءِ متلب چی اِنت؟ تچک ءَ بگوش، اینچو تاب ءُ ریس مدے۔ آئی ءَ گوں 2002 ءِ زمانگ ءَ وفا ءَ من ءَ دو پربند گوں وتی دستاں نبشتہ کت ءُ دات کہ ایشاں پہ چاپگ ءَ مہتاک بلوچی ءَ بدئے۔ وتی کوہنیں گرنچے یک روچے من پچ کت، باز ارمان بیت کہ وفا ءِ نبشتہ کتگیں کاگد ءُ پربند ہما وڑ ءَ سلامت اَنت، بلے آئی ءِ جند ہدامرزی بیتگ۔ چون بیت امروز ءَ ما کدی نہ زانتگ۔ من پہ دردیں رنگے ءَ گوشت، ہو یار، امروز ہمیش ایں، ساہ کدی کجا دروہیت۔ وفا نوکی گوں زند ءِ لذتاں گوں آشنا اَت۔ آئی ءَ وتی وابانی پریگونگ دست کپتگ اَت۔ وفا تو وَ دیستگ اَت، پہ آئی ءَ چنچو شیدا ءُ ملنگ اَت۔ چہ امروز ءَ، چہ مردماں، چہ دنیا ءَ آ چہ ایشاں درآمد اَت۔ اے گیدی ءِ رہسر ءُ دمک آئی ءَ چہ، آ چہ ایشاں درآمد اَت۔ آئی ءِ گند ءُ نند کہ من ءُ تو کتگ اَت، ترا یات بی آئی ءَ گوشتگ اَت، آ وہدے وہد گوں وفا ءَ بے وفا اَت۔ وہد کہ شر بیت، دنیا بے وفا بیت۔ انسان ءَ پہ اے دو روچی زند ءُ ساہ ءِ سر ءَ پہر بندگی نہ اِنت، مرچی کہ وفا ءِ مرگ ءَ ما چہ اندر ءَ مارگ ءَ ایں، آ یک عہدے ءِ آندیک ءُ جوانیں کردے ءِ ہدابند بیتگ۔ انسان وت ءَ مانا بہ کنت، بے مانا نہ بیت، وتی نوبت ءَ، وتی باریگ ءَ چو ساہدارانی وڑ ءَ مہ گوازینیت۔ شر ءَ چہ شر گوازینگ ءِ جہد ءَ بہ کنت۔ اے گیدی ءَ وت پہ مدامی زندگ ءُ نمیران بہ کنت۔ آئی ءَ سر ءُ سوجی وڑ ءَ گوشت، بائدیں ہر شریں نمیرانیں جہد ءِ بنگیج ءَ انسان وت ءَ چہ بہ کنت۔ چاگرد بس آندیک ءَ چاریت، چیزے گندیت۔ ما آندیک ءِ تہا رنگ ءِ کار ءَ بہ کنیں۔ سک بے قراراں، وطن مات ءِ حالاں بدئے، من آئی ءَ گوشت۔ ملک شر وشیں، جمبراں آزمان گپتگ، لہموکیں گوارگ بند بیتگاں، ترندیں رگاماں بند وارتگ، گروک ءُ گرندرانی توار پشت ماں پشت ءَ چیک وراناں۔ دورسریں کوراں ہار کتگ، ڈگار ءُ بند پراں، لائک ءِ سیل ءُ ندارگی اَنت۔ چہ کلاں درکپوکائی ایں، پاک دامنیں کاڈ رمب ءُ ریچ ایں۔ گمان ہمیش ایں، کہت ءُ ڈکال چہ ڈیھ ءِ ملگزاراں لڈیت ءُ بہارگاہی سالے کیت۔ بلے تنیگا سنجا نہ جتگ، سنج جنت من ترا حال دیاں۔ ہیلو، آواز نیاہگا ایں، آئی ءِ گوانکو بند بیت۔ امیتے چہ زر ءَ ماسگ بیت۔ عنایت ءِ اے وشیں حال ءَ پہ من زمین ءُ آزمان یک کتاں۔ دل ءَ گوشت، اے وڑیں وشیں رگام ءُ موسم ءَ مدتے بیت کہ چم زبہراں۔ دگہ چیزے سال ہمے رنگ ءَ بگوزیت، چم کور ہوں باں۔ چشیں ساہتاں بودیگ ءِ چیدگے ءِ سر ءَ نندگ، عطا شاد ءِ شعرانی وانگ سک وش ایں۔ منی واہگ اَت کہ عنایت ءَ بگوشاں، وطن مات ءِ ہاکاں پہ من چنکے دیم بدئے کہ چمانی سرمگ اِش کناں۔ بلے بہت ءَ گوانکو بند بیت۔ دل ءِ واہگ دل ءَ پشت کپت، درانگاز نہ بیت۔ عنایت ءِ وڑیں سنگت باز اَت، دیم ءَ جی ءُ جان اِش کت، ما کہ پشت پر کتگ، مارا یات اِش نہ کت۔ نہ سلامے اَت، نہ گوانکوے۔ برے برے من ءَ سرجمیں دنیا بے وفا گندگ اَت۔ برے برے من گوشت، عنایت ءِ وڑیں یک ءُ دو ہست، پمشکا تنیگا قیامت نیاتکگ۔ کمے گام ترندتر کتاں کہ کڈک ءَ سر بہ باں کہ کماش گوں سنگتاں راہ ءَ چارگا آں۔ واجکار ہم مرچی آیگی ایں۔ کڈک ءِ سر بیگ ءَ چہ ساری راہ ءِ سر ءِ بیپاری ءِ گورا مانترے کت ءُ سنگریٹے گپت۔ پدا وت ءَ کڈک ءَ سر کت۔ دیوان ءَ سلامے دات ءُ یک کنجے ءَ نشتاں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن ات۔